Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq dá, Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dèni dvdvm vjáng nø nònggùn vcíkélam dvshatkélam gvray mòngkà ciq nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 47 ciq kèní 54 ciq vdùng taq kèní íe. Namaq nø mèhøt lóngnønge, kadø íe wani nvkup nvkàng maqí shvt yà ngà we kàshvtutshúrì dvgv̀mrì nø, namaqí ni dècøpnønge wa dvrá shvrarì svng ngv̄n yà ngà we mòngkà mvshǿl taq kèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, shvla we shánøt paqzíí nø vsvng kaq svng dø vdòng kèní shvlut lúne. We mvdv̀mø welòng shánøt paqzíí nø angdè tiqgóng cúnshì nø vsvng kaq svng cv̄na lún nìnø, angdè lutshì we wa mvtaq vsvng mvme dvpvt gálòng padø wáshì lúnlv́m íe. Parishirì tiqmaq nvng mòngkà dvrá shvrarì tiqmaq nø Yuda vsvngrìò kv́mnøt dvrá hv̄ng upvdi nvng tóng laqyà rì svng tøpni tøprang shá lú nòe. Angmaqí sháò we shánøt paqzírì nø vsvng kaq svng shvngøt dvtúlv́m rvt wa íe. Angmaqí angdè tiqgóng taqkèní cv́n dvgøm nø dvzaq dvkv́ngshìe wa we màvl. Wervt Vkàngpè Yesu Kristuí nø namaqí nø muqlàng móngdànò cv̀mcoq puq èlv́ngnøng taqsórí angdèni mègòngnøng gònglv́m rvt dvgǿshìrì kaq svng gø namaqí ni nàgámnønge wa dvkv́m yà ngà. Angmaqò mvbø̀n nø kvláng póng mvdv̀mø vyit padø íe wae. Kvláng v́m mvyǿ nø dira we nòngà svng juòe. Zí màmvyǿ angmaq dvpvt gø kvláng nø paq vjú gø màvl. Rvcv́ng cèrìò tvrà nø Vkàngpè Yesu Kristu gvray padø angdèò lvpat svng vsvng mvme dvpvt vpnóngshì nø kàí wa shvngøt dvtú shø̀n we dvkv́m we wa mø̀í nø bv̀nlì nvng vjàng laqyà mvkok dvdí shóngnøtní chutchv́ng we tvrà svng dvtanshì lòng íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu Kristu gvrayò dvkv́m kà mèrì svng lvpat taqø vtō nø ká mì lòng, cv́n dvgøm nø cúnshaqì lòng, tiqdv́ vsvng kaq mvrézā shóngnøt dvtanì lòng nø gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt svng vpǿ shvring ká mì lòng íe. Wewa mvtaq vsvng mvme dvpvt gvray svngò gá lòng shvkse wáshaqì dvtanì lòng gø íe. Gvray svng ízìí we shánøt bvnya paqzí rìí døngman we tvrà svng vchàng nø gvray svng shvrúng we døngman we kv́mnøt shóngnøt tvrà svng cv́n dvgøm dvtan taqsórí vsvng mvme dvpvt Kristuò gá lòng shvkse wáshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.